ᓱᕈᓰᙵᐃ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒧᑦ. ᐅᖃᐅᑎᒍᓐᓇᖅᑭᖓ ᐅᓇ ᓇᓕᐊᖑᒻᒪᖔᑦ? ᐃ. ᐄ, ᑖᓐᓇ ᐃ. ᐅᓇᓕ? ᐅᖃᐅᑎᒍᓐᓇᖅᑭᖓ ᓇᓕᐊᖑᒻᒪᖔᑦ ᑖᓐᓇ? ᐱ. ᐱ. ᐸᓐᓇᓕ ᐹᓃᑦᑐᖅ ᓇᓕᐊᖑᕙ? ᑎ. ᐅᓇᓕ? ᐅᓇᓕ ᓇᓕᐊᖑᕙ? ᑭ. ᐃ, ᐱ, ᑎ, ᑭ. ᐃ, ᐱ, ᑎ, ᑭ. ᐅᓇᓕᑭᐊᖅ, ᐅᓇ ᐹᓂ? ᖃᐅᔨᒪᕕᐅᒃ ᓇᓕᐊᖑᒻᒪᖔᑦ ᑖᓐᓇ ᑎᑎᖅᑲᖅ? ᐊ. ᐊ. ᖃᐅᔨᒪᕕᓯᓕ ᓇᓕᐊᒃ ᐱᒋᐊᙵᖅᑎᖃᕐᒪᖔᑦ ᐊᒥᒃ? ᐊᕕᙵᖅ. ᐊᕼᐊᐃᓛ. ᔫᕼᐆ, ᖁᕕᐊᑉᐳᒍᑦ. ᐊᕕᙵᖅ. ᐊᒥᒃ ᐱᒋᐊᓲᖅ ᐊᕕᙵᖅ. ᑕᐃᒪᓕ. ᐅᓇ. ᐸ. ᑖᓐᓇ ᑎᑎᖅᑲᖅ ᐸ. ᐃᓱᒪᓕᕐᒥᔪᖓᓕ. ᐸᓇ. ᐸᒥᒃ ᐱᒋᐊᙵᖅᑎᖃᓲᖅ ᐸᓇ. ᑕᐃᒪᓕ ᑕᑉᐱᓐᓇ? ᑕ. ᑕ. ᑖᓐᓇ ᑎᑎᖅᑲᖅ ᑕ. ᑭᓱᑭᐊᙵᐃ ᑕ? ᐆ, ᑕᓗᑕᖅ. ᑕᓗᑕᖅ. ᑕᒥᒃ ᐱᒋᐊᓲᖅ ᑕᓗᑕᖅ. ᐅᓇᓕ? ᑖᓐᓇᓕ ᖃᐅᔨᒪᕕᐅᒃ? ᖃᐅᔨᒪᔭᕋᑦᑕᐅᖅ. ᐅᓇ ᑲ. ᑲ. ᐃᓱᒪᒋᔭᖃᖅᑐᖓ. ᑲᒥᒃ. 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 ᐊ, ᐸ, ᑕ, ᑲ. ᖁᕕᐊᓇ, ᐃᓄᒃᑎᑑᕈᓐᓇᓕᖅᑐᖓ. ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᒃᑲᓐᓂᓛᖅᑯᓯᙵᐃ. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕆᑦᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒧᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᑕᑯᓐᓇᒐᑦᓴᓕᕆᔨᒃᑯᓐᓄᑦ, P.O. Box 700, ᐃᖃᓗᐃᑦ, ᓄᓇᕗᑦ, X0A 0H0. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᕆᓴᐅᔭᒃᑯᑦ ᑕᑯᓂᐊᕐᓗᒍ takuginai.ca. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕐᓗᓯᓘᓐᓃᑦ kids@inuitbroadcasting.ca.